Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, selamat Natal ma di hita saluhutna. Dame Natal na tongtong mian di bagasan ngolunta, suang songon i di tongatonga ni rumah tangganta ganup marsadasada. Andorang so hita tangihon hata ni Debata di bagasan tingki on, tapasada rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Debata Amanami, hupuji jala husomba hami ma Ho, di siala denggan ni basam dohot asi ni roham di bagasan ngolunami. Di tingki on na naeng taruli hami sian hatam, Tondim Parbadia na mandongani mangurupi hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Tuhan na saor tu hita di bagasan tingki on dienet ma i sian buku Panurirang Mika bindu 5 mamungka sian ayat 1, masohot sahat tu ayat 4. On ma hata ni Tuhan, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Alai anggo ho ale Betlehem Efrata, mametmet tu do ho nian anggo tung pola jujuron tu angka huta mariburibu di Juda. Hape sian ho do haroroan ni na gabe panggomgomi di Israel. Jala angka haroroanna sian na hinan, sian angka ari na robi salelenglelengna. Dibahen i pasahatonna ma nasida sahat ro di tingki pangintubuan ni na manubuhon, jala mulak pasipasi ni angka hahaanggina tu angka anak ni Israel. Alai jongjong anggo ibana, jala marmahan mangasahon gogo ni Jahowa, marhitehite hamuliaon ni goar ni Jahowa Debatana. Jadi maringan ma nasida, ai timbul ma ibana disi ro di angka ujung ni tano on. Jala ibana gabe hadameon. Molo naeng ro Asyur tu tanonta, molo naeng luntahonna bagasta angka na bolon i, jadi patindangonta ma mangalo ibana pitu parmahan dohot ualu induk ni jolma. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, selamat Natal ma di hita saluhutna. Jala pos rohanami marhitehite Natal on, tongtong adong dame ni Debata na maringanan di bagasan ngolunta ganup marsadasada. Huria ni Tuhan, molo disungkun hita ganup marsadasada, aha do na taigil di bagasan ngolunta? Mungkin satolop do hita. Manang na mora, manang na pogos, manang parpangkat, manang jolma na biasa, satolop do na taigil di bagasan ngolunta hadameon. Na mora i nian adong hadameon di hamoraonna. Na pogos i mandapot hadameon di hapogosonna. Jala angka pajabat pe mandapot hadameon di bagasan ngoluna. Alai molo tauduti sungkunsungkun i muse nang di bagasan ngolunta ganup marsadasada, aha do na gabe tabaen bohal ni hadameon di bagasan ngolunta? Mungkin nga gabe marasing muse alusta. Adong do boi ibana dapotna hadameon ala mamora ninna. Adong do ala na dapotna pinarsinta ni rohana dohot ala na asing. Alai sasintongna, ganup jolma na porsea di bagasan parngoluonna, hadameon na gabe bohal di bagasan parngoluonna, ndada hamoraon, ndada parbinotoan. Alai molo nunga mian asi ni roha ni Debata, tondi ni Debata di bagasan ngoluna ganup marsadasada, disi do adong jala tubu hadameon. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan jamita na sahat tu hita jala na mamangkulingi hita di apala tingki on, tangkas do dipasahat panurirang Mika sada barita las ni roha, sada barita olopolop, di siala ditariashon ibana na ingkon ro do sian Betlehem, sian Efrata, raja ni hadameon. Di hatiha i damang dainang, angka partogi na manggomgomi Jerusalem, partogi na manggomgomi Betlehem, partogi na manggomgomi sude nang luat Juda, ndada partogi na mangulahon hata ni Debata. Alai angka partogi i nunga manimbil sian lomo ni roha ni Debata. Tubu ginjang ni roha, tubu angka parbolatbolatan, jala mardebatahon angka ganaganaan, jala papeolpeol angka uhum di bagasan angka parngoluon. Tarhirim do bangso i, tarhirim do nasida, asa angka partogi i nian patupahon hadameon di bagasan parngoluon. Alai andul do sian na hinirim ni roha ni bangso i. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, dipabotohon turpuk jamita on ma tu tongatonga ni bangso i taringot raja hadameon naeng ro. Didok ma raja hadameon na naeng ro tu tongatonga ni portibi on na naeng manggomgomi angka pangisi ni huta Jerusalem, i ma raja hadameon na tubu sian Betlehem, sian Efrata, sada huta na metmet na tung marasing tu Jerusalem. Sian huta na metmet on ma na naeng ro raja hadameon i. Jala raja hadameon i pe tung marasing do sian angka partogi na adong. Angka partogi na adong, angka mangait tu ngadu. Alai anggo raja hadameon na naeng tubu sian Betlehem, sian huta Efrata i, i ma raja hadameon na naeng marhuaso manggomgomi mangasahon holong ni Debata. Di bagasan ayat paduahon didok do, dibahen i pasahatonna ma nasida sahat ro di tingki pangintubuan ni na manubuhon, jala mulak pasipasi ni angka hahanggina tu angka anak ni Israel. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gogo ni Debata. Ndang mangasahon parbinotoanna, ndang mangasahon hamaloonna, alai mangasahon gogo ni Debata. Alana gogo ni Debata do dipangasahon, alana anak ni Debata do ibana, jala na dipasahat ibana i ma angka hadameon. Nang pe godang angka bangso na asing naeng mangaroro nasida, bangso Asyur songon na di bagasan ayat 4 i. Alai anggo bangso i ingkon mandapot hadameon, alana raja na hadameon i mandongani, mangurupi ibana, mangurupi bangso i di bagasan ngolu di nasida. Nah, huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Jamita on naeng paingothon hita ganup marsada-sada. Aha do na tahirim di bagasan parngoluonta? Di tonga-tonga ni bangsonta sisonari on, di bulan-bulan 12, tontu marragam angka hamaolon na taadopi. Molo taingot di piga-piga taon na salpu jala minggu na salpu, taingot do adong i ma barita bom bunuh diri. Jadi, na naeng marayahon Natal pe hita, jotjot do hita tahutan. Jotjot do hita bomomosa. Jala ndang holan marayahon Natal sambing. Di bagasan parngoluon pe, jotjot do ragam angka hamaolon na taadopi. Tabereng na masa di negaranta on, amang inang. Songon kasus si Ferdy Sambo sampe sonari ndang marnasae. Jotjot do hita gabe sungkun-sungkun, sadihari do hita angka jolma na porsea on mandapot hadameon i. Jotjot do masihol hita di hadameon i. Ale damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Marhite-hite jamita on naeng dipaingot tu hita ganup marsada-sada. Di pesta malam Natal na tapatupa na gabe ma pesta olop-olop tu hita. Raja hadameon i ma Jesus Kristus i na dibaritahon ni panurirang Mika. Nunga tubu, nunga tolhas tu tonga-tonga ni parngoluonta. Ndang holan sonari, alai 2000 taon na salpu. Raja hadameon i nunga maninggal holongna tu hita. Dame nunga dilehon di bagasan ngolunta ganup marsada-sada. Saluhutna na dibaritahon panurirang Mika nunga dipatupa marhite-hite hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Alani i, amang inang, marhite-hite pesta malam Natal on naeng dipaingot tu hita ganup marsada-sada, asa saluhutna jolma na porsea di bagasan parngoluonna manghaporseai jala pahothon haporseaon. Naung tubu do raja hadameon di bagasan portibi on. Ala nunga tubu Jesus Kristus 2000 taon na salpu, berarti adong angka haimbaruon. Sonnari, amang inang, marhite-hite na marningot hita hari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, berarti nunga taingot be muse nang tutu nunga ditubuhon Jesus Kristus hita. Berarti ndang sarombang, ndang sarupa be hita dohot portibi on. Ala ndang sarupa be hita dohot portibi on, berarti nunga tinggal jala nunga mian hadameon i di bagasan ngolunta. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hadameon na pinasahat ni Jesus Kristus dilehon do tu ganup jolma na porsea. Na parjolo sahali na naeng dohononna. Marhite-hite pesta Natal on dipaingot tu hita, diajari hita naung tubu Sipalua i manang naung ro do Sipalua i manggomgomi ngolunta ganup marsada-sada. Alani i naung ro Sipalua i berarti ingkon tubu ma hadameon di bagasan ngolunta. Mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Mari kita cerminkan bagaimana orang yang sudah mendapatkan kedamaian. Istilahnya mendapatkan sesuatu, rezeki nomplok yang tidak pernah dia pikirkan. Maka ketika rezeki nomplok itu bisa memberikan kita bersukacita, maka kelahiran Kristus juga lebih daripada rezeki nomplok, memberikan luar biasa sukacita bagi kita. Karena apa? Karena Kristus menunjukkan kasih-Nya yang begitu luar biasa. Karena kasih Kristus begitu luar biasa ke dalam segala kehidupan kita, maka kita juga harus penuh dengan kasih. Di mana ada kasih, maka di sana ada kedamaian. Maka supaya ada kedamaian di tengah-tengah rumah tangga kita, di tengah-tengah kehidupan kita, mari tunjukkan kasih Kristus dalam kehidupan. Natal ini mengajari kita bagaimana kasih Kristus itu bekerja benar-benar nyata di dalam kehidupan pribadi pas pribadi daripada kita. Itu yang pertama yang harus kita imani. Na paduahon, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, Raja hadameon naung tubu di tonga-tonga ni ngolunta, mangajari hita asa tongtong mardalan hita marhite-hite na martoruk ni roha, rendah hati. Kristus di dalam segala pemerintahan yang dia lakukan, di dalam segala pekerjaannya, dia melakukan kerendahan hati. Maka ketika dia lahir di Betlehem, di Efrata, di sebuah kota yang kecil, di kandang domba, dia menunjukkan kerendahan hati di sana. Bukan berarti tidak bisa dia lahir di istana yang berlimpah harta dan berlian. Tapi dia memilih untuk lahir di kandang domba. Dia memilih untuk lahir di kota kecil, di kota yang tidak diperhitungkan, di kota yang dianggap tidak ada apa-apanya. Tetapi kota itu dia angkat. Lewat kelahiran Yesus, kota Betlehem itu diangkat menjadi luar biasa. Maka kita juga demikian, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Marhite-hite Natal on, dipaingot tu hita. Mungkin hita na salaon dianggap manang dibereng jolma sebelah mata, manang tois roha ni jolma mamereng hita. Sepele orang melihat kita. Maka ketika Kristus lahir dalam hati kita, derajat kita diangkat. Maka ketika Kristus sudah mengangkat derajat kita lewat kelahirannya, maka kita diajar untuk rendah hati di sana. Raja Damai yang kita rayakan, yang sudah lahir, yang kita muliakan pada saat ini, mengajak kita untuk semakin rendah hati di dalam kehidupan. Alani i, amang inang, ingot hamuna ma, Jesus naung tubu, Jesus na tau lompo, Jesus na mambahen i ma tubu hadameon di bagasan ngolunta. Mambahen hita lam martoruk ni roha di bagasan ngolunta ganup marsada-sada. Panimpuli, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, marhite-hite jamita on naung dipasahat tu hita ganup marsada-sada. Raja hadameon naung tubu i mangajari hita patuduhon angka hasintongan ni Debata. Alani i, amang inang, di ngolunta siganup ari tu joloan ni ari on, taulahon ma angka hasintongan ni Debata di dia pe hita maringanan. Amen. Marsada ni roha hita, martangiang hita. Mauliate Tuhan, di sude denggan ni basam dohot asi ni roham, nunga taruli hami marhite-hite hatam. Jala porsea hami di hatam on, naung ro do jala naung dilehon Ho do hadameon di bagasan ngolunami. Ajari hami patupahon i. Ajari hami martoruk ni roha. Ajari hami mangolu di bagasan hasintongan dohot lomo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Tuhan mamasu-masu.